Ina fabali ya. Amane. Ofake ina na, mane draono. Na meta mapante da'ö kafu. Kafo Roma da'i yo. Suko da yani. Eh, mau bodi-bodi, busa yang gue tidak mahal. Susah, susah, susah. Tadi tahu, susah, ya kan? Kalau mau tahu, saya. Kalau mau ifawewe, ya dah. Apa usura halu, na si baga mana? Halu ke? Ana da fayani fabeo. Iya, ana fabeo. Ana si kala dania. Bere hoi wa, hoi si bapada megi, beri muhata. Dia ada si baga dania. Zile baga tapi masih kala ini. Halu itu dah, halu itu. Halu itu, halu itu. Rabu ke fena? Siapa fena? Siapa fena? Ya Allah, cuma nasa ya. Hanya zile baga dania zile oya. Lu kru ya, ya, ya. Zile baga. Halo. Ya. Ya, dia oke lah, oke lah. Ada lagi, nah, dalam saya. Udah, ya, jalan tuh. Ya, ya. Habis kemudian lompat dong. Lompat jauh, lompat, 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 lutut, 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 ya. Lutut, ofeta hauma hauma. Lutut, oi, tak lutut. Ofeta hauma. Ofeta tola siwa. Ofeta hauma. Feta apa? Feta tola siwa. Mahau, fadoliku. Abe eku. Apa dia mabi? Iya. Hau. Iya, lupa saya. No, ada hau. Depan saya, Bang. Salah. Salah, Datuk. Ibu Gai. Ibu Gai. Ibu Gai. Ada tak? Ah, no. Benar, ya, Pak. Ya, kalian lebih jauh, ya. Lebih jauh, ya. Ragu ke nasa? Ya, oke. Ragu ke nasa? Terus sana. Betul. Iya, iya, iya. Kau pakai itu dah logo. Mau tahu? Pipi, pipi. Pipi ke bu? Pipi ke daya. Pipi. Pipi. Ini sudah mati, pipi. Ya. Pipi. Iya, nah, ini nama. Padi. Lawan tu. Dia si busu ya megi? Dia si busu. Dia nak sadar. Lisi. Dia lisi. Ada pun kalau gomu, Baba. Padi pun kalau kena kita, saya nggak tahu. Kalau kebui. Iya, nah, ya Allah. Nah, ya Allah. Oh, no. Oke. Jadi, musuh lemah. Bagi sama. Ina, ina, mani. Aku masih ragu, aku udah pernah minum, udah kamu. Apa, ya? Ada, ada. Aku terbahas saya. Pakai list, bukan? Salah ke kerja? Asal awak. Eh, ada tak aku ni mana bulu wa? Dulu. Cuma pada, cuma pada dah. Jangan ada, ini. Ada kena obat. Noa, mi batu dari luar ini. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, ayo, Pak. Ayo. Lalu, Bu, yang kami tahu. Ini. Tabagi waktu kita baruan. Oke, kita mah suka ada sih. Kayak apa ya? Oke, kita bakawan. Aku ya, aku iya, enggak. Mau kata, aku tak kumpul lagi. Iya. Tapi baru dulu. Betul lagi, Bapak, ya. Tapi baru gua mau bayangkan apa? Oh, gitu. Iya, tahu. Tapi baru gua. Latihan dari hati. Oh, gua bayangkan apa? Ini, ini. Tepat, gua. Akhirnya dia kerjanya. Kesiaki. Kesiaki sih. Awalnya isi ka sebui soal tulisan Korea bisa. Nah, kerja tuh baru. Apa kedale? Ya, itu mau. Ba, usika ke gua. Usika wi ke gua. Soal Korea. Ada suka, ada band. Ada hasil pun, ya, sa, si. Yang sudah ringan, satu kali, man. 15. Apa kita kali 15? Nami kamu ke kita mai ngomba. Osi, osi, apa saya? Nami kamu ke kita dan itu. Lagi kan ya sih, Man. Sila, sila guna-guna mungkin ada. Ada kan ya tuh. Ada kan yang kau. Kita kembali ya tuh. Ambane. Ofake ida na, mane draono. Na mita mafante da'ö kafo. Kafo Roma da'i yo. Terang semua. Itu untuk pulang ke rumah. Oh, ternyata bapak ada di rumah. Tadi kerja sih, Man. Oh, no. Eh, Pak, Bapak ganggu. Iya. Apa dulu? Ada. Ah, lumayan awal. Sudah ke bapak tahu? Tempat tinggal, tempat tinggal. Kami ya.